بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام اٹ سکندر براہوئی حاضر ءِ۔ سنگت آک، اینو کنتو اوار اسہ کامریڈ اسے، دا ہمے کامریڈ ءِ ہرادے نن چنکی آن چانہ۔ کامریڈ وہاب پندرانی ہچو تعارف اسے نا محتاج اف۔ کامریڈ وہاب پندرانی ءِ ای چنکی آن چاوہ۔ ہمے دور ٹی، ہرا دور ٹی ہچڑا الو، غریبیک ئسر، مزدوریک ئسر، پریشانیک ئسر، کامریڈ شہداد کوٹ شہر ئنا گلی گلی ٹی پیادل چرینگاکہ، بندغ آتا مسئلہ غاتے حل کریکہ۔ ہندن دور ئس بس کہ کامریڈ تینا پیادل چرینگ، تینا بینگنی، مجبوری تیٹی ٹی بی نا شکار مس وختس، لیکن تینا جہد ءِ غریبا بندغ آتیکی، مظلوم ملوما بندغ آتیکی الیتو، اور ہمو جہد ءِ اینو بھی کامریڈ جاری تخانے۔ اینو ننا محفل ٹی کامریڈ وہاب پندرانی صاحب موجود ءِ۔ کامریڈ، نن نمے بخیر اٹ پانہ۔ کامریڈ، بھاز مہربانی نما، نن تو ننا محفل ٹی بننگ نا۔ امر سفر نا شروع مس؟ نن براہوئی تو ہندن تموکن دیہات آتے ٹی اللہ اللہ کینہ، دا کامریڈی دا حساب آک ہرانگا رنگ اس لگا نمے؟ ای تینا آغاز ءِ داکان کیوہ کہ ہرا وخت آ سماج ٹی ظلم زیادتیک بھاز مرر، ہراڑے کرے بھاز ہمو علاقہ آتے ٹی کرے بندغ آتو زیادتیک مرر، تو ہمونا تہٹی کرے اسہ رد عمل اس بریک، ہرا رد عمل ءِ کرے نا ای اسہ حصہ مسٹ۔ مطلب دا رد عمل ہندن اسکہ کہ نن ہمو علاقہ آتے ٹی رہان ہراڑے کرے قبائلی نظام آکو، ذات، رنگ، نسل نا بنیاد آن کرے بندغ آتا نفرت کیر، ہراڑے کرے بندغ آک اسہ ایلو ءِ کرے ہندا حساب اٹ چار، تو ہمو حساب ٹی کرے ای شروعات ٹی دا گڑاتے محسوس کریٹہ۔ تو ہمو رد عمل ٹی کرے ای شش جماعت ٹی بسٹ ہرا وخت آ، تو ہمو شش جماعت آن ای دا رد عمل ءِ دو کریٹ۔ اسٹ تو ای پیشن آن بسٹ، شہر ٹی بسٹ، شہر ٹی کرے نن تو پیشن نا بندغ نا حساب اٹ، براہوئی نا حساب اٹ، ایلو حساب اٹ کرے نن تو بندغ آک ننے او منہ ہمو طریقہ اٹ ہتوسہ۔ تو ہمو کرے ایلو دا کہ ہرا زیادتیک ئسر ہمیڑے بھلا بندغ آتان، بھلا بھلا طاقتور بندغ آک ئسرہ، پولیس زیادتیک ئسرہ، تو داکنا تہٹی اسہ رد عمل اس پیدا کرے، ہرانا تہٹی کرے کنا شروعات آن وٹی کرے موومنٹ نا بنیاد کرے، او ارے کہ انسانیت، انسانیت اور برابری، انصاف، انصاف کرے بنیاد ءِ، ای کرے انصاف ءِ کرے تینا بنیاد سمجھاٹ۔ شش جماعت آن شروع کریس، ولدا نن بسن کالج نا زندگی ٹی ہراڑے نن نے خنان کامریڈ، او وخت آ نی لگوک اسٹ۔ او وخت آ اسہ اسٹوڈنٹ تنظیم اسے ٹی اسس، ڈی ایس ایف ٹی اسس۔ ڈی ایس ایف ٹی امر ہناس؟ ڈی ایس ایف ننا انت فیملی نا کرے ننا ماما کرے، او کمیونسٹ پارٹی ہرا وخت آ کہ نمے خبر مرو، دنیا ٹی اسہ نظریہ اس اسک ہرا روس ٹی اور داسہ چائنا ٹی اور مختلف ملک آتے ٹی ارے، تو ہمو نظریہ تو اونا تعلق اسکہ، اونا شاگرد ونگ اسکہ ڈی ایس ایف، ڈیموکریٹک اسٹوڈنٹ فیڈریشن۔ تو ای ہموٹی کرے شامل مسٹ، اوکو شامل مرسا مرسا ای کرے پدا آخر ٹی کرے سندھ نا چیئرمین مسٹ۔ اوکان گڈ کرے ای ہمو ڈی ایس ایف نا پلیٹ فارم آن ہندا نظریاتی مارکسزم و لیننزم نا نظریاتی تعلیم نا حساب ٹی ای روس آ بھی ہناٹ۔ تو روس آ ہننگ آن گڈ کرے، ای پدا ہڑسینگ آن گڈ کرے، اوکان گڈ مہالو کرے، کنا نظریہ ٹی کرے بھاز سخت گیرو لائن اس اسک۔ اچھا۔ کٹرو لائن اس اسک، اینو پگہ دن کہ نما دن کہ مذہبی آ بندغ آکو، دافتا بارو اٹ پارہ کہ انتہا پسند۔ نن تینا نظریہ تیٹی بھی ہمے دور ٹی بھلو انتہا پسند اسنو۔ ٹھیک ہے۔ تو ہمو روس آ مرنگ آن گڈ کرے کنے سجے دنیا نا کرے پوسکنا شکل نظر بس۔ ایڑے ہرا بحث آک مسر، مباحثہ آک مسر، گورباچوف والا دور اسکہ۔ ہمو کرے کنا فکر ٹی کرے اسہ تبدیلی بس کہ بوا اسہ صرف اسہ نظریہ کرے او بندغ آتے کن ءِ۔ او بندغ آک اگر خوشحال او، بندغ آتے ٹی اگر جوان کروئی ءِ، بندغ آتے اگر مونی دروئی ءِ، تو اونا نن ہمو جاگہ سلوئی افک۔ ہم ہرا طریقہ مرے نن اودے کرے مدد کین۔ صحیح۔ تو گڑا ای تینا دائرہ ءِ کرے نظریاتی انتہا پسندی آن پرغاٹ، گڑا ای دائرہ ءِ کرے ودھائفیٹ، اوٹی گڑا کنا سوشل کاریم نا دور بھی بریک، اوکان گڈ کرے ہرا تبدیلی بس، بندغ آتے ٹی مایوسی مس، بل لیکن ای تینا مایوسی ءِ کرے دا گڑا ٹی سمجھاٹ کہ او نہ، بندغ نا کرے ہرا خوشحالی ارے، انصاف ارے، اونا ہمے وخت اسکان، بندغ جدوجہد کے، ہرا وخت اسکان بندغ آتے خوشحالی ملے۔ تو نن ہمودے اینو بھی سمجھنہ کہ اینو نا دور ٹی بھی سخت شدید ضرورت ءِ، او ہرا وخت اسکان دا انصاف ملپک، برابری ملپک، کل انسان آک اسہ ایلو آ نفرت کپس، اسہ ایلو نا عزت و احترام کیر، تو دا نن کہ بنیادی گڑا کنا نظر ئنا مقصد ہی ہنادے۔ کامریڈ، نما این جی او نا اسہ دور ئس گدرینگا، امر خنارے او دورے، انت اوٹی گڑاس نم سمجھارے کہ گڑاس تبدیلی ہتنگ کریرے نم؟ کنا خیال ءِ کنا مزاج نا خلاف اسکہ ہندا کاریم۔ اچھا۔ پر ہرا وختا کہ دنیا بدلنگا، ای ہندن سمجھاٹ کہ تینا مایوسی ءِ پرغنگ کن ای ہندا کاریم ءِ کریٹ کہ این جی او نا ذریعہ کرے بھلا بھلو انقلاب اس ہتنگ کتون۔ ہرا نظریہ نا نن حساب اٹ کرین، مارکسزم، لیننزم یا بندغ آتا حکومت مرے، اودے کننگ کتوٹ تو گڑا ای داٹی دا گڑا ءِ سوچاٹ کہ داسہ چھنکو چھنکو سرگرمی کین۔ تو ہمو وخت آ کرے داڑے بندغ آتتو زیاتی ئسکہ، چناتتو زیاتی ئسکہ، پٹی آتتو زیاتی ئسکہ، اوکان گڈ کرے عام بندغ آتتو پولیس نا زیاتی ئسکہ، وڈیرہ آتا زیاتیک ئسرہ، جاگیردار و سردار آتا زیاتی ئسکہ۔ تو ہمونا خلاف کرے کنے کاریم نا انسانی حقوق نا حوالہ اٹ کنے دا گڑا مچہ پسند بس۔ ای چائسٹ تو دانا ذریعہ ای کاریم کیو، او ای اونا آغاز ءِ کریٹ۔ تقریباً ای 20 سال کرے ہندانا پلیٹ فارم آ کرے سندھ نا کرے ہرا علاقہ ارے، قبائلی علاقہ کو ہنا سمجھس، ہرا کرے بلوچستان تو ملیرہ، ہرادے نن اتر سندھ پانہ، تو اوٹی کرے ای ہندا تحریک نا آغاز ءِ کریٹ، بھرپور نمونہ اٹ اونا جدوجہد نا آغاز مس۔ اور او تحریک ٹی کرے وخت اس نی بھی نن تو شامل مسس۔ اوٹی کرے دا علاقہ ٹی اگر مچٹو تبدیلی بسنے تو ننا ہندا سنگت آتا کل ئنا ہرا مسنک، ہرا مارکوک نن تو اوار ئسرہ، تو اوفتا اوار ئنا تحریک نا نتیجہ ٹی کرے اینو مچٹ ہرا پٹی آتے فائدہ ملانے، نرینہ تے فائدہ ملانے، انسانی حقوق نا حوالہ ٹی مچٹو شعور اس بسنے، اوٹی ننا حصہ ءِ۔ کامریڈ، بھاز مشکل ءِ کہ غریبو بندغ اس مرے، تینا اراٹی مسئلہ مریر، کم از کم کنا ذات نا تجربہ ہندادے کہ اگر کنا چناس بیمار ءِ، اگر کنا چنا سے فیس اف، کنا اراٹی مسئلہ سے، ہمو صورت ٹی ای پین کسے کہ کاریم کننگ بھاز مشکل مریک۔ لیکن نے کوٹو موٹو چوک آ خننہ، نے جلسو تیٹی خننہ، نے جدوجہد آتیٹی خننہ، ہراڑے مظلوم اسے نا، غریب اسے نا مسئلہ اس مریک، نی ہمیڑے موجود اس، ہمیڑے جدوجہد کریس، او امر و بھلا سے انت طاقت اس نے۔ او ہمو ساگی آن ہمو فکر اسکہ، نظریہ اسکہ، ہرا ننے کرے بندغ آتے کن پارے، اور خود ای ہمو نظریہ غان ہنداخہ داسکان متاثر اٹ کہ کنا چناتے کن تینا سوچنگ آن مالو کرے، ای اول ٹی کرے بندغ آتے کن سوچنگ کنا مغز ٹی بریک۔ ای کوشش بھاز دفعہ کرینٹ کہ ای تینا چنا کنا، ای چنا تا قصوروار اٹ کہ اوفتے ودیک ٹائم تسٹہ، ودیک خواننگ نا تا زیہا دھیان تسٹہ، تاکہ اوفتا بھی حق ءِ۔ پر ای بھاز کوشش کیوہ، مننگ کپک۔ اونا مقصد دادے کہ داڑے ہنداخہ ظلم زیاتی ءِ، بندغ خنے، ہراٹی احساس موجود ءِ، ہراٹی کرے جذبہ موجود ءِ، ہراٹی انسانیت موجود ءِ، او اگہ تو ظلم آتے خنے او خنتے شیف کے، کنا خیال ءِ اوڑان بدنصیبی پاپرہ کہ او ہچڑا کپہ، وخت ءِ تینا گدریفے کائے، تاریخ ٹی کرے او کرے بھاز اودے کرے غلط پارو مونی۔ کامریڈ وہاب پندرانی زندگی نا بھلو ٹائم اس تس، مخلوق نا خدمت ءِ، جدوجہد ءِ، مایوس ءِ، خوش ءِ، امر گڑاس کامیابی خناس زندگی ٹی، امر خنسہ تینے؟ ای خوش اٹ سجو تینا اخس جدوجہد مسنے۔ ای ہم سمجھیوہ کہ ہراڑے پارہ کہ جوانو جاگہ سے آ بندغ ءِ سلف، اوڑے کرے او بندغ آن پاک وا نی کرے گندگی نی آ مرے تو او مرنگ کیک، اوڑے مرنگ کپہ۔ بندغ ہمودے پاکہ ہرا گندہ غا جاگہ غا سلوک مرے آن جوان سلوک مرے۔ تو او تاریخ نا بھلو گڑاسے۔ تو ای تینے ہم سمجھیوہ کہ ہخہ داڑے ظلم زیاتی کو، ہخہ دا بندغ آتو اینو پگہ مننگ ٹی ءِ۔ دانا تہٹی کرے نن بندغ آتو سلوک ان، مچٹو حصہ اس تینا شامل کرنگ ٹی ان۔ تو دا تاریخ نا اسہ نن کہ ہندن زبردستو گڑاسے، دا وخت آ تو کس ءِ سمجھ ٹی بفک، بروکا وخت ٹی گڑا تاریخ دا گڑا ءِ ضرور ہرو کہ دہنو بندغ بھی اسرہ ہرا تینا سجو زندگی ہندا گڑا کہ تسر۔ گندہیک بھاز ءُ، دائسکان اریر، مسئلہ آک اریر، ظلم آک اریر، زیات ہرا گڑاک ہرا نے خوش تخرہ کہ یار داخسو بھلو مرغنو جدوجہد اس کریٹ۔ لیکن دا گڑاک داسہ تبدیل مسنو۔ ہندادے کہ الوا ہندن اسکہ کہ مثال نن کرے پٹی آتا مسئلہ تا زیہا ہیت کننگ کتونہ، پارنگ کتونہ، اوفتو ہندن ظلم مسکہ، زیاتی مسکہ، ارانا وٹا ایلو تینا ارا والاتے پارنگ کتوکہ نی انتے خلیسہ تو کسفسہ تو انتکے۔ داسہ ہمو وخت ہموٹی نن ہرا کاریم ءِ کرین اونا نتیجہ دا بسنے کہ داسہ بندغ آک کرے اونا رد عمل ءِ تننگ ٹی۔ تو دا اسہ بھلو گڑاسے۔ الوا پولیس نا مونا بندغ سلنگ کتوکہ۔ نن دا کاریم ءِ کرین داسہ پولیس تو ہر کس جواب تننگ کیک، کورٹ آتا ہننگ کیک، اخبار تیٹی کائک، میڈیا ٹی بریک، دانگ بریک، تو دانا مقصد دادے کہ او ہخسو اسٹرگل مسنے، او اسٹرگل ٹی ننا بھی حصہ اس تو ارے نا۔ صحیح۔ دا اللہ نا مخلوق ٹی اسہ قوم اس ہم ارے ہرادے براہوئی پارہ، ٹھیک ءِ؟ امر خنسہ، براہوئی ءِ امر خنسہ، اونا کیمسٹری امر نے نظر، نی روس آ ہنانوس، نی دنیا ءِ خنانوس، انت گڑاس تبدیل مرے، گڑا شعور اسے آ ہننگ ٹی ءِ یا بے پدی پدی ءِ، امر خنسہ تہ؟ کنے براہوئی نا حساب ٹی مایوس افٹ، براہوئی نا حساب ٹی دادے کہ براہوئی بھاز تکلیف آن گدرینگانے۔ اوٹی او کرے مختلف اوفتو ظلم زیاتی مسنے، ہراڑے او ہنانے ہمیڑے اوتو مختلف زیاتی مسنے۔ تو داسہ ای ہم سمجھو بروکا دور اونا ءِ۔ ہندا خاطران کہ ہرا زیادتی آن بھاز گدرینگک، او ہرا وختا پیشک مریک کائک نا، او گڑا کھولا مونی کائک۔ اونا نمے ہندا مثال ءِ پاو کہ مطلب داڑے نن تینا سندھ ٹی اخہ سنگت ارین، بش مسنن توسنن تو ہرا بندغ پیش مسنے، گڑا کنا خیال ءِ اودے تورنگ کہ اوفتے کرے غلطو کاریم کرفینو گڑا تورفینو، باقی کرے تورنگ مف۔ براہوئی کرے، بالکل ہی دا گڑا نا کنا تو دانا زی آ ایمان ءِ کہ براہوئی حقیقی آ ہرا کرے موہنجو دڑو آ پارہ کہ او دراوڑ نا نسل اسے، تو کنے لگنگ ٹی ہندن ہرا اوٹی کرے مضبوطی ارے، ہرا اوٹی پختگی ارے، پین کس قوم ٹی دا گڑا افک۔ انتئے کہ اوٹی اخلاقی طور اینو بھی براہوئی کھلا مونی ءِ۔ او کرے بھروسہ یقین کرنگ اور بزنس نا حساب اٹ بندغ اونا زی آ یقین کرنگ کیرہ۔ کننگ کیرہ۔ تو دا گڑا ءِ تینا اگر جوانی کن استعمال کے، ایلو دادے کہ براہوئی ای اسہ پین جا کسر سے آ درنگ ٹی ہموڑان کرے مچ خلوک اریٹ۔ صحیح۔ تو اودے کرے پسماندگی نا پاسو آ دیرہ تا اسو روایتی آ متکنا انتہا پسندی آ کا روایتی آ پسند آ دیرہ تا براہوئی گری نا بھی انتہا پسندی والا لائن آ بھی ہنپس۔ ایلو دا مذہب نا بارو اٹ کرے اودے کرے بھاز بندغ استعمال کرے اونا پن ءِ۔ او فائدہ ہلوکاک ایلوفک ءُ۔ تو ہموڑا اودے بچافنگ، مذہب کرے انسان نا کرے تینا عقیدہ ءِ۔ صحیح۔ او تے کرے کل ئنا، نن ایلو نا مذہب نا احترام ءِ کرون تو ننا مذہب نا کس احترام ءِ کرون۔ واہ۔ تو برابری نا حساب اٹ ہر کس مرے، چاہے ارا بندغ مریر، اسہ عقیدہ نا بندغ۔ واہ۔ تو اونا احترام کرے، ننے مذہب بھی پائک کہ، صحیح۔ ننا وٹا کرے اگر پین مذہب والو ارے اسٹ اس تو اول ٹی اونا حق ءِ۔ صحیح۔ تو ننو اگر او تو زیادتی کرین تو غلط و گڑاسے۔ صحیح۔ انتہا پسندی ہنو خراب و گڑاسے۔ بندغ ءِ کرے او گڑا ءِ ہرنگ، اودے تپک کہ وا ای دا تو زیادتی کرینگ اٹو۔ دا وخت آ ہرا پولیٹیکل پارٹی نا عہدہ سے نم تو انت، یا شہری اتحاد سے ہرا پلیٹ فارم آ کاریم؟ داسہ ای پولیٹیکل پارٹی کس ئنا خاص ممبر افٹ۔ باقی کرے نن متکن آ ہرا ای سماجی موومنٹ ءِ تینا کریٹہ، الوا این جی او اسک، داسہ پیور سوشل ایکٹیویزم کرینگ اٹو تینا شہری اتحاد اینو پگہ شہزاد کوٹ ہمونا ای صدر اٹ، ایہن بھی جنرلی کنا مختلف ایشوز آک برہ شہر نا۔ تو ہموفتے ہرفنگ، زیادتی تا خلاف آواز ہرفنگ، پارنگ دا و دا مسئلہ سے، دا روڈ نا مسئلہ ءِ، دا انت نا صفائی نا مسئلہ ءِ، دافتا زی آ نن موومنٹ کینہ، سرگرمی کینہ۔ تو ہمو حساب اٹ ای ہمو سرگرمی تے کننگ اٹی اٹ۔ دانا مقصد دادے کہ بندغ آتا تہٹی ای کنا ذاتی کرے فکر ہندادے کہ بندغ آتے ٹی اویئرنیس برے، شعور برے، تینا رائٹس ءِ ہلنگ چار، دافتے اے طریقہ ٹی چائے پر کہ بندغ آتے ہندن پارینگے وا پننگ آ ہیل تینتا، ایلو کسر آ دینتا۔ تو کنا شروعات آن ٹی ہندا نظریہ ءِ، فکر ءِ کہ ہر صورت ٹی کرے بندغ کرے تینا حق ءِ ہلنگ نا اوٹی شعور اس برے۔ کامریڈ، انت کلہو اس ایتوس مخلوق کہ ہرا بنک نے ٹی وی آ، انت پاروس؟ ای ہندن پاوہ کہ اینو پگہ بندغ پارہ کہ ہرا جدید و دنیا، دا دنیا ءِ، دا بندغ ہندن پارہ کہ دا غلط و دور اسے، بندغ پارہ۔ پر ای پاوہ کہ داڑان مرو عظیم و دور۔ او بندغ ہمو پارہ سے ڈکھیا دور اسے۔ ای دا گڑا ءِ پاوہ کہ کنے خوشی ءِ، کنے فخر ءِ۔ واہ۔ کہ ای کرے مست چار دور ءِ اوار ہُرانٹ۔ واہ۔ ہمو دور ءِ بہ خنان ہرا وخت آ نن کرے بیل گاڈی آ چرینگانہ۔ ہمو وخت آ نن پند چرینگانہ، شار تا پند بسنہ۔ اینو نن سوشل میڈیا نا دور ءِ، جدید ٹیکنالوجی نا دور ءِ، ہر سہولت، ہر علاج، ہر گڑا موجود ءِ۔ صرف اسہ گڑاس افک تو او افک جوانو حکمرانی افک، انصاف افک، برابری افک، اور نن تینا بندغ آتے کرے مونی دننگ کہ سہولت تننگ افن، جوانو ایجوکیشن مرے، ہیلتھ نا ادارہ مرے، دافتے منظم کننگ نا ضرورت ءِ۔ اینو نا دور ٹی ہر کس اگر دانا طرف آ دھیان تے تو خواننگ نا زی آ، جدید و خواننگ، فلسفہ ءِ خواننگ۔ ننا بندغ آتے فلسفہ نا خلاف استعمال کیوہ۔ ننا مذہبی آ علماء تے اپیل کیوہ کہ نم بالکل تینا انتے پیغام ءِ بھی تیبو، بندغ آتے فلسفہ نا خلاف کپبو، ہاں۔ فلسفہ اور سائنس نا خلاف کپبو۔ بروکا دور سائنس نا اور فلسفہ نا ءِ۔ ہر بندغ ہر گڑا دلیل اٹ، عقیدہ ءِ بھی دلیل اٹ داسا بندغ بحث کرو۔ ہمے دور افک داسا بس ہنو ہیت اس کرے گڑا ایلو خن تے تینا بند کرو۔ ہاں۔ تو داسا ای اپیل کیوہ کہ خواننگ، جدید خواننگ مرے، جدید و دنیا تو اوار تمے۔ او ہمو علم آتے ٹی اگر نن شامل مسننا تو دا دنیا ٹی کرے کل آن مونی نن مرون۔ کامریڈ وہاب پندرانی سنگت آک کنا آئیڈیل ءِ۔ دانا جدوجہد ءِ چنکی آن ہلر، دا عمر اسکا ای خنانٹ۔ بے غرض، بے لالچ، انسانیت نا خدمت نا اسہ اعلیٰ و مثال اسے۔ اور ننے ایز اے براہوئی ہم فخر ءِ داڑا، ایز اے انسان ہم فخر ءِ۔ ننا دعا ءِ کہ دا تینا ہندا جدوجہد ءِ جاری تخے، بھاز آن بھاز مخلوق ءِ داڑا نا جدوجہد آن فائدہ مرے۔ کنے یقین ءِ کہ نمے دا انٹرویو پسند بس، انشاءاللہ دہنو پروگرام نم کہ پیش کرسا ہنن، نما بھاز بھاز مہربانی۔